Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ẓram ay atmaten, tikkelt iɛeddan mi wen-d-ḥkiɣ ɣef ubandi d'honneur ameqqran di tmurt n Leqbayel, Arezqi Lbacir, ẓram ṛeggmeɣ-awen, nniɣ-awen ad awen-d-neḥku, neḥka-yawen kan sufella f yiwen ubandi d'honneur nniḍen imi qqaren Ḥmed Saɛid Uɛebdun. Nniɣ-awen d l'aventure tameqqrant i yexdem, nniɣ-awen ad d-nuɣal s les détails ɣur-s, aql-aɣ ass-agi-ni i d ass-is. Ḥmed Saɛid Uɛebdun, ay atmaten, d yiwen urubal ameqqran n tmurt n Leqbayel, deg lweqt-nni, bien sûr, n Urezqi Lbacir, ilul 1844-nni, bien sûr, yemmut s la guillotine, netta d Urezqi Lbacir, le 14 mai-nni 1895, deg Ɛeẓẓug. Lfamilya-agi-ni n Ḥmed Saɛid Uɛebdun, déjà, c'est des bandits d'honneur, la majorité deg-sen kkren zik, ttnaḍaḥen, bien sûr, f lḥuquq n yemdanen deg tallit-nni imaren-nni deffir n lgirra n 1871, akk lgirrat-nni i yeḍran deg tmurt n Leqbayel contre Fransa, nniɣ-awen kemmlen-tt les bandits d'honneur, d'ailleurs, mechurit ar lɣaci s wayen i xedmen ccɣel, lɣaci yettban-asen belli d lḥeqq i xedmen, kksen-d ayen n diri, tusmi kksen-asen i Fransa ayen i sen-wwin akken, ttarran-ten i iẓawaliyen akkit, neɣ wigad i yeṭṭafaren Fransa di teswiɛt-nni n lqewwiyat. Lfamilya-agi-nni, nniɣ-awen, aṭas yid-sen i ffɣen, bien sûr, di teswiɛt-nni, ttnaḍaḥen dinna deg udrar. L'origine-nsen, c'est des marabouts, tusma lfamilya n Yemrabḍen. Mechuṛet, bien sûr, s Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi-ni, bien sûr, i imechuṛen mliḥ imaren-nni ɣur-sen, gar Iɛebdun-agi-ni. Bien sûr, yella gma-s diɣen qqaren-as Muḥend ben Lḥaǧ Uɛebdun. Bon, tadyant n Iɛebdun-agi-ni, awen, asmi kumasin banditisme d agla-s, yella mechuṛ Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi di teswiɛt-nni, même c'est un tueur à gages. Ini-k yella yiwen, la famille rivale akken, lfamilya-nsen. Yella yiwen seg-sen akkenni d lqayed imaren n Fransa. Yekker gma-s seg wagini, lqayed-agini n Fransa, iruḥ-d ar Ḥmed Saɛid Uɛebdun. Ini-as: "A Ḥmed," ini-as, "lxir ara yi-txedmeḍ." Ini-as: "Ilaq ad tenɣeḍ gma." Teṭṭalayeḍ yedda d Fransa, d lqayed, ini-as ixeddem mliḥ lbaṭel, ini-as ẓer deg lɣaci-nneɣ, ini-as tura ma yehda-k Rebbi ad tenɣeḍ, ur tettuɣ ara akk lxir-ik, ini-as bac ad uɣaleɣ ɣer lqayed à la place-is, ad senqes leɛtab f lɣaci, nekkini ur ttiliɣ ara am gma-yagi. Yenṭeq-d Ḥmed Saɛid-agi-ni Uɛebdun, ini-as a wlidi, ini-as atan, ini-as ssnen Fransa, wagi uqbel ad yekcem bien sûr deg lbanditisme-agi-ni, yettaɣ lḥal, c'est un tueur à gages, aya. Iruḥ-d, ini-as a wlidi, l'autorité française ssnen-iyi, ini-as ad d-ruḥen direct ɣur-i soupçon, ini-as direct nekk ad ɛeqlen belli d nekk. Ini-as a wlidi yeshel lḥal, ini-as ɣas cukken-k kečč ruḥen-d ɣur-k, ini-as nekk comme nekk i d gma-s lqayed-agi-ni, ini-as ini-asen kan d gma-s i yelliɣ deg umkan flani, nettqeṣṣir akken deg lmumun i yemmut lqayed-agi. Ini-as ad k-amnen. Ini-as nekk ad cehdeɣ, bien sûr, belli nekkini d nekk i d. Ikker amek ara yexdem, asmi i yewɛa lqayed-nni, Ḥmed Saɛid Uɛebdun yumen gma-s-nni, iruḥ yenɣa lqayed-agi. Après sina, automatiquement, akken i yexdem akken leḥsab-is, truḥ-d l'autorité française ar ɣur-s direct, teddem-it tessubsuni belli d netta i yenɣan lqayed-nni. Ini-asen après les autorités françaises, imar-nni, ini-asen belli a wlidi mačči nekk i t-yenɣan, ini-as la preuve nella nekk d gma-s, qqaren-as waqila gma-s-nni, wallah ma cfiɣ amek i t-id-qqaren akken, Ḥmed, akken i t-id-ḥekkun yimɣaren aya. Ur cfiɣ ara isem-is exact. Asmi s-d-sawlen i gma-s lqayed-nni, nnan-as: "Amek d ṣṣeḥ akken i tellam kečč yid-s?" Ini-as: "Xaṭi, mačči akken i nella nekk yid-s." Yenker ad d-yini deg la justice. Après idewwer-d Ḥmed-agi, isem-is, Ḥmed Uɛebdun, Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi-nni, yenna-yas après i win i t-ixedɛen akken, yenna-yas: "De toute façon, ma ɣezzif leɛmer, ini-as ad dewwreɣ fell-ak, ini-as deg ufus-iw ara tekkeḍ." I d as-yenna. Après sina, l'autorité française, imar-nni ḥekmen-as belli s lmut. Après qqlen allijin-as la peine d agla-s. Qqlen ḥekmen-as lḥebs ṭul leɛmer s les travaux forcés. D acu ara s-xedmen? Ḥekmen-as le 11 octobre 1886-nni dɣa, iceggɛen la Guyane française, imar-nni, ẓram la Guyane, imar-nni d lḥebs ameqqran, la Calédonie akked wayen nniḍen, leḥbus imeqqran n Fransa, akk d tigzirin, serrḥen i lɣaci, win i d-ittunu dinna, xeddmen lecɣal, et cetera, et cetera. Ẓran tuɣalin ulac. Meɛna l'aventure n Ḥmed Saɛid Uɛebdun d tameqqrant. Ikker sina, asmi i t-wwin ɣer la Guyane, d acu kan acḥal ssna dinna, wissen amek i xedmen, les sources exactes, yal yiwen amek i yeqqar, ur neẓri wara exact amek i xedmen, mais de toute façon, nnan-ak xedmen taflukt-agi n ṣṣyada, neɣ ukren taflukt n ṣṣyada, neɣ uɣen taflukt n ṣṣyada. Di teswiɛt-nni dinna deg la Guyane, netta s tkebbanit, maḍi kra yid-sen akken i wissen acḥal exact lɣaci. Tusma ẓram zik s lebwal i leḥḥu tefluki. Ruḥen-d akkenni, traversin-d le Pacifique imar-nni, ṭṭunṭin-t bac ad d-rewlen. Ruḥen-d armi deg, ẓran s ubeḥri i teddut imar-nni teflukin. Ikker deg le Pacifique, ḥbes-asen deg tlemmast deg ubrid, yettusma ur s-ttkemmil ara. Teqqim kan dinna, stagné, ulac abeḥri. Comme le nessin la navigation, et cetera. Lḥaṣun, alammi ini-k almi ččan akk aɛwin i wwin akken yid-sen, rnan aman-nni merra. Ur d-yeqqim ara d acu ara ččen, akerfif n ccer d fad. Rnu ini-k deg yiḍ, ini-k d'après akken i d-ḥekkun, ini-k deg yiḍ, ini-k ttuɣalen d izegzawen wudmawen-nsen. Ini-k deg wass, ini-k ttuɣalen d izeggaɣen. Ur yebɣi wara Ṛebbi, mazal mektub. Ixdem akka, yuggas kan, iɛedda-d lbabur n Ṭelyan ar yiri-s. Ẓra-ten-id akkenni, kkren uṣḥab-nni lbabur-nni n Ṭelyan, ṣṣubin-ten-id, wwin-ten-id daxel-nni. Sina après, qqaren-ak lbabur-nni n Ṭelyan yewwi-ten-id ar dinna, ar lǧiha-nni, l'Amérique du Sud. Rsen dinna, d'ailleurs, qqaren-ak, d'après kra n les sources, qqaren-ak belli ixedmen même dinna deg le canal de Panama, acḥal n ssna dinna. Comme jemɛen iṣurdiyen, neɣ amek akken i yejmeɛ iṣurdiyen, ixdem akkagi, sina yuɣal-d ɣer l'Europe. Après deg l'Europe, yuɣal-d ar dagi almi d Lezzayer. Mektub Ṛebbi. Ini-k asgi d-yewweḍ ar wexxam, Ɛini-ak at wexxam ugaden. Ma sreḥben, bien sûr, yis ferḥen, meɛna ugaden. Iwacu? Comme lɛada n Leqbayel zik, ẓram amek i xeddmen. Comme nwan-t ad yemmet neɣ ur d-yettuɣal ara, yettusma xlaṣ nfan-t. Ikker après, yettaɣ lḥal netta yezweǧ. Ikker tameṭṭut-nni-ines, yerra-tt gma-s. Comme kukran, ɛewqen amek ara as-d-inin. Après, mi yedda lḥal akka, yeṭṭeɛlayeḍ, jbed-it-id yemma-s akkenni f ṭṭerf akka, tenna-yas a mmi, tenna-yas ẓriḍ taqbaylit comment ça se passe, nekkun nwa-k temmuteḍ, ma ur temmuteḍ ara ur d-tettuɣaleḍ ara, dayen nfan-k. Tenna-yas nxeddem taqbaylit, ikker gma-k yerra tameṭṭut-ik. Yenna-yas a yemma ulac fell-as, ini-as d lḥaǧa i ẓriɣ belli ad teḍru tagi. Mačči lḥaǧa i yellan tusma tessewham, axaṭer lɛada n Leqbayel akken i xeddmen. Ini-as d acu ay d-iniḍ kan ma mazal lɣaci-nneɣ deg udrar. Ini-as mazal am gma-k dinna, mazal wiyaḍ, mazal Arezqi Lbacir. Ikker yuɣal après ɣer udrar, yuɣal ɣer lbandi n tizminin d aglas. Yettkemmil-as l'entraînement i les bandits d'honneur-nni imar-nni. D'ailleurs, qqaren-ak, i d-ḥekkun, qqaren-ak, même mi ara ttṣḍaden akkenni, ini-k ma zeglen akka kra lḥeyya akka deg labeɛḍ, ad izgel lḥeyya deg les bandits-nni, ini-k ad izɛef fell-as, ad s-yini ṣafi ihi, ad terraṭiḍ Ḥmed-agi, lqayed-agi-nni Ḥmed, ça va, terraṭiḍ, ur tneqqem ara. Yezɛef fell-asen. Lḥaṣun, ddu ya zman, teqqleḍ ya zman. Yiwet tikkelt lqayed-nni iɛedda-d s tkebbanit n dagla-s ar dinna, lkuṭi-nni n lǧiha, bien sûr, kra dagi yeḍra deg Ɛekkuren akkit. Sina après, yiwet tikkelt kan lqayed-nni iɛedda-d sina s tkebbanit, zeɛma yettnadi ɣef les bandits d'honneur. Xedmen-as l'embuscade, bien sûr, les bandits-agi-nni. Nɣan akk takebbanit-nni, d acu, uqbel ad xedmen l'attaque-agi, ad xedmen l'embuscade-agi, weṣṣa wigad-nni nniḍen, ini-as ad tenɣem takebbanit, ma ur s-tucit ara Ḥmed, lqayed-nni Ḥmed, d acu ur tettmasit ara. Waqila akka i d isem-is, smeḥt-iyi ma ɣelḍeɣ, façon akkagi-nni yecba d taqsiṭ, nezmer ad nɣelḍ deg ismawen kan. Sina après, ini-as winna ǧǧet-t d lḥel, mačči d ccɣel. Awten takebbanit-nni almi ten-fuken. Yekker après, almi d-ǧǧan lqayed-nni, iruḥ ar deffir-s akkenni Ḥmed Saɛid Uɛebdun akkenni, yenna-yas: "Atan yewweḍ-d wass-ik tura, akken i k-reggmeɣ akkenni." Yenna-yas: "Atan yewweḍ-d wass-ik." Winna asgi d-isla i ṣṣut, Winna asgi d-isla i ṣṣut-nni, iɛqel-it-id. Idewwer-d akken iṭalay Ḥmed Saɛid Uɛebdun, ini-k yeɣli-d direct f tserdunt-is ar lqaɛa deg lxuf-nni. Après ini-k yenɣa-t, yenɣa-t Ḥmed Saɛid Uɛebdun. Ass-nni après neẓra, neḥka-d déjà deg tedyant iɛeddan, axaṭer deg yiwen n lweqt i d-ḍrant, tikebbaniyin n Fransa imar-nni i ttnadin f les bandits d'honneur xemmen les tentatives-nni timezwura, en 1892, 1893, de façon almi d tikebbaniyin tineggura, les Zouaves, et cetera, cerclin akken ilaq iɛekkuren. Deg janvier n 1894-nni, yettaɣ lḥal asmi i sen-qeḍɛen akk tiggura i les bandits d'honneur n teswiɛt-nni, ulac anda ara ččen, ulac, aɛwin i sɛan daxel leɣwabi-nni ččan-t, fukken-t. Alammi ten-id-ṭṭfen deg wacḥal yid-sen, wa yemmut, wa ṭṭfen-t-id. Yenna-yak d'ailleurs ma Ḥmed Saɛid Uɛebdun asmi d-iṭṭalay les Zouaves-nni yella yiwen umeddakel-is d aqdim yessen-it yella ɣer Fransa. Yenna-yak yessawel-as s tuffra, iwehha-yas akka deg yiwet tecrurt, mi d-iẓra iqerreb ɣur-s, yessawel-as aql-aɣ nelluẓ, aql-aɣ ça va pas. Ini-as ruḥ-d keččini, zeɛma i yi-d-ṭṭfeḍ, ini-as délivre-iyi, ini-as bac ad tbaneḍ d un héros, ini-as ak-zegden meqqar deg lgrad ma yella kra tmenɛem, ini-as deg lɣaci-agi-inu. Ikker après xedmen akken i mweṣṣan kan, win i nɣan nɣan-t, wayeḍ ṭṭfen-t-id wagini, ini-ak gren-ten ar lḥebs, gren-ten ar lḥebs, qqimen acḥal dinna almi ɛeddan deg, ṭṭfen-ten de toute façon janvier 1894, netta d wacḥal yid-sen, mbɣir Arezqi Lbacir, ma ḥkiɣ-d tadyant-is déjà uqbel. Sina mi d-iwweḍ l'exécution d agla-nsen, ḥekmen-asen s lmut. Mi d-iwweḍ l'exécution d agla-nsen, ceggɛen-d dɣa wagi comme Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi yettuɣ ur d-nniɣ ara d agayar ameqqran-nni yettaggaden akk ad t-qerben. Ceggɛen-as-d ameddakel-agi-ines, ameddakel-agi-ines iruḥ-d bac ad t-id-isuffeɣ deg lḥebs ad t-id-awin ad t-nɣen. Ini-as aql-i a Ḥmed, ini-as aṭṭala ceggɛen-iyi-d akka. Ini-ak d acu i s-d-yerra i umeddakel-agi? Ini-as ɛacen, ini-as aql-aɣ nekkni nuyes ad nemmet, mačči d tamɛict-agi i d-neqqim. Ini-ak wwin-ten-id après ar yiwen akkenni, ar yiwen umkan akken dinna deg Iɛeẓẓugen, ar yiwet la place dinna deg Iɛeẓẓugen. Netta d Urezqi Lbacir d wiyaḍ nniḍen, bien sûr, ḥekmen-asen s lmut. D Arezqi Lbacir, bien sûr, i exécutin d amezwaru s la guillotine, netta i d exécutin d amezwaru deg Lezzayer s la guillotine. Après, rnan Ḥmed Saɛid Uɛebdun-agi, exécutin s la guillotine, netta d wis sin. Annect-agi-nni yeḍra-d au 1895, l'exécution-nsen, nɣan-ten le 14 mai 1895, netta d Urezqi Lbacir d wiyaḍ nniḍen. Fell-asen yeɛfu Rebbi yerḥem. Ini-ak d'ailleurs ḥeḍren aṭas i d-yusan deg Lezzayer lɛaṣima bac ad ḥeḍren l'exécution-nsen. Fransa bac ad d-tbeggen belli tesɛa l'autorité n dagla-s bac ur s-teffɣen ara wiyaḍ i ubrid. Atta tedyant n Ḥmed Saɛid Uɛebdun d wiyaḍ, ad ten-yerḥem Rebbi wesɛa-tt fell-asen. Après, deffir l'exécution-agi-nni i wen-d-nniɣ, deg urbaɛ-agi, yerḥem Rebbi wesɛa-tt fell-asen. D'ailleurs, la famille Ɛebdun-agi, tellement nṭerren aṭas, bien sûr, nṭerren aṭas, imar-nni les familles bandits d'honneur, akk Leqbayel, imar nṭerren. D acu? Yenna-yak tellement xedmen mliḥ li Ɛebdun-agi-nni, ini-ak ssawḍen même, ini-ak ɛuqben même lɣaci-nsen am yergazen am tlawin, ini-ak d tilawin-nsen d'ailleurs dinna deg Iɛeẓẓugen, ini-ak, les travaux forcés i sent-texdem Fransa, ini-ak ɣzen yiwen ubrid dinna s iqubac d lbalas, ini-ak surtout d tilawin i aṭas, ini-ak ɣzen abrid-nni, ini-ak dinna deg Iɛeẓẓugen, xedmen abrid, semman-t Iṛumyen s wigi-nni, s la famille-agi Ɛebdun, d'ailleurs yeqqim yisem-nni ar ass-agi-nni, deg ubrid-nni, f yisem n li Ɛebdun-agi, d tilawin-nsen dɣa, familya-nsen i t-iɣzen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer